Bɛ̈nydït bɛ tɔɔc Nhialic, bä baai pan Bɛ̈nydït pan nhial piny Bahr el Ghazal bɛ tɔɔc, bä piny Awil ë yic Nhialic Madhɔl bɛ tɔɔc, Nhialic pïïr Bɛ̈nydït rɔt röök piny ë wany cï wä tɛ̈n yïn Nhialicda. Bɛ̈nydït cï nyuɔɔth thïn tëde pɛɛi, Bɛ̈nydït cï dɛ pɛɛi piny Awil yïn Nhialic Madhɔl. Yïn cä Bɛ̈nydït wïn ë läŋ Nhialicda, bä kënë kën cä kɔɔr Bɛ̈nydït Nhialic cï kac ku Bɛ̈nydït en cï ke guëër. Bɛ̈nydït ke wɔ bɛ̈ɛ̈r Nhialic pïïr, Nhialic ka rac kɔ̈k Bɛ̈nydït ka bä ke puɔ̈l. Wïn ë Nhialic kɔc bɛ̈ɛ̈r, wïn ë Nhialic mat ke kɔc. Yïn cä leec Bɛ̈nydït kek kɔc ke cï guëër tën kedhie, bä tɔ̈ kën kek bä wïn ë buk leec. Në rin wär in kedhie piny nɔm bɛ̈n aa riɛndu Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku jɔl a miäkdiɛ̈ abï la tɛ̈n bï cïï kek cï bɛ̈n ëbën. Lɔ̈ŋ abï miëc tiäk, ku jɔl a yen alɔ̈ŋ Awil bï nhom dhiëc. Ɛn cï Nhialic ya kɔc kedhie bï na jɔl ke muɔɔk, gɔl thok. Ke wɔ kɔ̈k ke cï bɛ̈n tɛ̈n, ku jɔl a kɔc cï luk kum akek tɔ̈ piny tɛ̈n, ku jɔl a yen cä bï baai bɛ̈n ë lɔ̈ŋ yic mär kuak, ku yen ë lɔ̈ŋ yic rin thii, ku yen lɔ̈ŋ yic mïth, ku yen lɔ̈ŋ yic kuan raan kënë cï guëër tɛ̈n ëkööl. Jɔl a wek bä ya ke muɔ̈th rin Bänyda Jethu Krïtho. Nhialic Madhɔl cä leec, rin cï röl Nhialic cï en cuut, ku jɔl a wek wedhie bï wek acï bɛ̈n wek atɔ̈ tɛ̈n. So, wek kɔc cï guëër tɛ̈n ëkööl, raan cï wek rɔt piŋ acï en thïn kääc kën, yen Nhialic cam nhial ku jɔl a piny. Ku jɔl a kɔc kedhie bï na ya yök acï bɛ̈n arɛ̈ɛ̈r tɛ̈n. Ku jɔl a bï yen kën bï wok ëtɛ̈n. Yen acï gɔ̈t nɔm ke Jesus heal me and all of us. Ku jɔl a yen acï bɛ̈n cɔɔl ë ka Waak Nhialic thoŋ Rek. Ku jɔl a ke Waak Nhialic thoŋ Rek ke keek aa luui piny Junub Thudan ëbën. Waak Nhialic thoŋ Rek keek aa luui ë lɔŋ Bahr el Ghazal ëbën. Ke Waak Nhialic thoŋ Rek ka luui ë wiëëk kadhiëc yic ëbën. Ke yen aya yök Waak Nhialic thoŋ Rek, wo wal ɣaac committee ë cuk kuany 2022, ku wo wanaŋ sub committee ë cuk kuany 2022, ku jɔl a wo wanaŋ akut röök, wo wanaŋ akut keek, ku jɔl a wo wanaŋ akut rin thii, wo wanaŋ akut awut wa kuat, jɔl a yen anaŋ group juëc apɛi, group ken awut ke tɔ̈ thïn. Ke yen ayï bɛ lueel, abï cï rɔt bä lɔ në bï en piny wany cök tɛ̈n. Acï mat pɛɛi ke bï cïï ke tɔ̈ tɛ̈n, cï muk thɛɛr en cï bï cï Joseph Mamer en cï en jam bï baai bï luööi welcome. Yen wɔ cï bɛ̈n ë kuany agut awën tɛ̈k thok. Ke yen ɛn acï puɔ̈u miɛt apɛi cï en bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c ë biëëk de kum yiic diäk. Ëlë ŋic akum ciëër ku akum ciɛɛl ku jɔl akum tueŋ. Yen acï puɔ̈u miɛt apɛi cɔl en cï Nhialic en cï bɛ̈n looi. Kamda cï la ka la rɔ̈u rɔ̈u pɛɛi cï mïth bɛ lueel. Yen ë kë looi buk de kööl buk looi akööl, lakin nhiaar kënë buk la juɔl apɛi. Ënë rɔ̈u wa bï nin ruac jɔ̈k tɛ̈n la cïn de buk la thïn. Ku na ye nhiaar kënë ke yïn bï raan cï bɛ̈n tën ke bï bä them. Ë bä lac bɛ̈n pɛɛi ka kɔ̈l ke dït, ë buk la jɔ̈k na le la bɛ̈n kë cï thɔn cï tɛ̈n kɔ̈k aa buk ai. Wek wä ke le wek baai. Ë kë cï wek bɛ̈n, bï kënë kë ya lueel ëtɛ̈n, aya yök dït tëde pɛɛi ke lueel rɔt yoi. Ku jɔl ɛn acï jam 2022, 2023, 2024, ku cï 2025, ee rëër wok thïn. Ku jɔl ɛn ayök ye juëc pɛɛi keek acï röt looi. Ku jɔl ɛn jam dït ye, ku jɔl ɛn jam ke kɔc. Yen kë cï Nhialic kë cï looi ëkööl, abï kɔc apɛi Nhialic acä yɔ̈ɔ̈k, abï ŋïc cï rou. Ku dhoŋuan, pɛɛi tɛ̈ɛ̈r ku tök, yen ë lɛ̈k wok piny Nairobi, ke nyuuth cï bɛ̈n tënɛn, jɔl a yen ë nyuuth cï bɛ̈n tënɛn kënë, acï lueel ë rɔ̈ɔ̈k abaai piny Junub Thudan. Yïn bï ku thil rɔt wak yïn döt, ku jɔl a duöör ënë tueŋ apɛi, buk Nhialic dap buk door, buk Nhialic dap buk kuɔny. Yen cï lueel ë rɔ̈ɔ̈k abaai piny Junub Thudan, ku jɔl a week, rɔ̈ɔ̈k apiny Bahr el Ghazal, ku jɔl a yɔ̈ɔ̈k ë rɔ̈ɔ̈k apiny Awil, ku jɔl a Awil kaŋ nïn, ku Awil ë thok dhiëc. Ku wala Awil Ciɛl, ku wala Awil East, ku wala Awil Center, ku wala Awil North, ku wala Awil South. Yen Nhialic acä yɔ̈ɔ̈k ku lueel, lueel raan ë bï raan ë lueel ku lueel dhiëëŋ kënë ke nhial. Yïn bï raan ë cï raan cï jam ke nhial, lakin wek, wël Nhialic aya wek, acä ke de tɔ̈u ke mïïm. Të le yïn guum Juël, Juël chapter 3, verse 1, ba kuɛn tënë kun cï tɛ̈n, ke lueel ë kɔc dït ke ɣaac ake nyuɔ̈th, nyuɔ̈th bï ɣa nyuɔ̈th, ku jɔl a bï thii kɔn ke ɣaac ake yiën vision, bï a vision bï ke ya daai. Ke yen, të yïn e tïŋ lɔn arëk wa jam këdë ke Nhialic, ke yïn bɛ lɛ̈k yïn, të yïn raan ɣɔ̈k cï Nhialic gam apɛi, ku jɔl a yïn ë röök, jɔl a yïn nhiaar Nhialic, ke Nhialic ë lëu bï a jam kën yïn. Ke yen, kënë kë cï Nhialic lɛ̈k ɛn ëkööl cït ëkööl aköl ëkën, acï lueel ë lɔɔr baai, lɔ ku bä ɣön nhïïm ë mat ë bä ɣön röök. Bä röök piny Junub Thudan, jɔl a piny Bahr el Ghazal. Ku yen piny Awil thok dhiëc, ku jɔl a të looi ëtï, ku jɔl a yen ë looi piny Awil East. Yen ë cï bɛ̈n ku lan kuɛn cï la, Yen cï bɛ̈n ku lan kuɛn cï la raan de thok. Ku jɔl a yen cä tɔ̈u wëë ëbɛ̈n. Ku la cï röl nhial ë cam piny, ku jɔl a wëë ëbɛ̈n ë kɔc cï röl. Ayï ka lueel ë kën kɔɔr ë cuk, kɔɔr ë cuk ë 2018 ë kɔɔr ë cuk. Ku bä bɛ bɛ̈n 2019, ye ë bɛ lɔ bä thïn ɣɔn rɔ̈u, rin cï dhaman cï lɔ ke kat. Ye ë cï kɔn jɔ kaŋ nyuɔ̈th dhɔn arɛ̈k yɛn, ëlë ku bä lɔ piny Junub Thudan ku miɛt kɔc akuɔ̈n nïïm. Ku yï bɛ lɔ bä ka lɔ nïïm tɛ̈n bä cam kuɔ̈n wä bä nyuɔ̈th wä cï juëc nïïm ëtɛ̈n. Ke ɣɛn arɔ̈k ëlë bä döŋ. Ɣɛn alëu bä döŋ kë cï Nhialic kë cï lueel, alëu an bï a döŋ thïn, agut cï thok piëëth nhial. Rin wok, të bï rɔt wac ë Nhialic cï wok bäny wok bä. Ku na cï raan acïn cä thok, abun acä ke cɔɔl, ku lueel abä rɔ̈ɔ̈k, ku bɛ lɛ̈k en, na ke lɔ lɔny yäth raan yen cin cuit, wek kɔc acï lɔ cin cuit kööl bï ka. Kɔc aa lɔ cin cuit, ee dhaman tïŋ kënë luööŋ nhial, ee dhaman ë kɔc la. Të yïn adï aŋɛɛr dhaman ë cïn raan riääk, ku lueel kɔc aröŋ en bï lɔ cin cuit. Ba jam ŋic ëbɛ̈n cï Nhialic gam, cï Nhialic kuec en, acïn bä ŋic, lakin ayok looi pia. Na bɛ raan ëde na ka bï lueel ka cï la cin cuit, lakin yïn ë kïc la, ku jɔl a yïn ë kïc rɔt ka tïŋ adïl, raan kë cï la wä kïc la. Yen, kënë kë cï rɔt looi tënë ɛn, yen cï rɔt looi ke ye tuany. Të cï rɔt looi ke ye tuany, jɔl a yen cä bï kuany ëbɛ̈n, history na kuany. Të cï tën thaar kadhïc, thaar kadhïc atɔ̈ ma ya kek looi. Të cï rɔt looi ke ye tuany, ke yen të cï juöör në cï jal bɛ̈n thïn nɛn. Ka bï pɛɛi kek acï rɔt looi tënë, ka bï pɛɛi acä ke tïŋ. Yïn ë lueel ë yen apɛth ë le cɔɔl këda, le yen ë kɔc tïŋ këda, ku jɔl a yïn aa rɔt kackua, ala ŋïn dɛ yïn mën thïn, ku ala ŋïn alɔŋ thïn, nyin dɛn acï nyin yɛn, ke yen cä cam muɔ̈th, ke tïŋ dï lɔ bɛ̈ɛ̈i bɛ̈n. Ku jɔl a rin të cï puɔ̈u ya thïn ë bak adë ë bak adë, ke ku tuuc kënë nyuɔɔth thïn tëde bɛ̈ɛ̈i. Jɔl a wä cä raan ka bän cä bɛ̈n lɛ̈ŋ Nhialic, adu ŋa cɔl ëtɛ̈n. Acä lɛ̈k Nhialic ku lueel, miëth cï akol. Acä lɛ̈k ku lueel, wɛ̈t abï cï lëu döŋ rɔt ë wɛ̈t Nhialic ke cï nu lɔ̈ŋ looi. Ku jal lueel Nhialic, të jël ɛn ku bä lɔ looi tënë yïn. Rin wën cä jal jäl, ɛn acï lɔ nyuɔ̈th tëde rɔt, rin cï bï lɔ looi. Ku acä dhiau bɛ̈n Nhialic nɔm, go Nhialic lueel, rin abï thayï yïn bï duk. Lakin abï dhuk wïc piny nɔm, ake wïc bä waak, bä kek lɔ tïŋ thanta waak, ku jɔl a waak, ayï mïth ke bɛ̈ɛ̈i de, gospel artist ku kɔɔr raan ëbën, ku jɔl a kek acïn raan dɛ̈t ke keek. Yïn bï thïn aye gospel artist aye ke them. Bï cä lɛ̈k wek ɛn, ɛn ë bä waak juëc bɛ kuany ɛn, ku jɔl ɛn ë cï rɔt liu kanitha tëë thok yic. Kɔc aa cï bï nɛn, acie gam na le raan tïŋ lɔ, waak aba bɛ̈ɛ̈i nhom, ku aba cï bɛ̈ɛ̈i de. Yen waak aa kek abuk ɛn, ku waak aa kek akɛ̈ɛ̈c ɛn tëde, ku Nhialic aa wek kony, ku jɔl ɛn acï rɔt bɛ̈n juɔ̈k. Yen ya kï bɛ̈n a waak rɔt. Yen dhaman ɣɔn cä bɔ̈ nɔm, Nhialic cä kuɔn, ku jɔl a Nhialic ë kɔc kuɔn. Yïn bï nïn të rëër yïn tɛ̈n, ku yïn nïn tuany apɛi, ke Nhialic, ku të röŋ yïn en, ke Nhialic madhɔl abï kuɔn. Yen jɔl a Nhialic cä bɛ̈n kuɔn ë dhaman, ku jɔl a nyɔɔl ë lɔɔr baai. Rin ɛn ë bɛ̈n baai tɛ̈n, ku ɛn ë dhuk lɔŋ Kenya ë të rëër athïn, ku jɔl ɛn ë bɛ̈n ë rëër baai tɛ̈n. Dhaman ɣɔn ë bï ɛn acï bɛ̈n, ku cä kɔc tït, ku luɛɛl bä të Nhialic lɛ̈k ɛn thïn. Ku le bä të lɔ tënë. Yen të cï rɔt lueel ë lɔ kën ku päl, ke cï röt raan, kɛ̈n cï waŋ nïïm ëbën, cï waŋ ëlä në lueel ënë, na wïïr nïn lɔ, ku jɔl a kën ke lɔ looi piny awïïr. Yen cï en bɛ röl ke akïn nïn, ku bɛ cuɔɔr ke akïn nïn, yen cä lɔ kɔc ë tuuc jɔl a në kï röt lëu. Na le, na la tïŋ wala ke mïth den kï ye piny wanyök. Yen cï en bishop Joseph Mame Malon cï en ë bɛ̈ny wok, ku yen en cï en bishop Peter Atak Mayen cï en ke bɛ̈ny wok, ku luɛɛl adäŋ lɔ ka bɛ̈n ëmɔ. Lɛɛr adäŋ baai lɔ la däŋ ke däŋ ku la looi wanyök. Yen cï en ja bɛ̈n. Yen, käŋ pɛɛi bï kɔc cï lɔ ke bï a lɔ thïn röt rɔt, kɔc cï lɔ ke cï lɔ rɔ̈u röt ŋäny nhial, ke en ë bɛ̈n jam käŋ acï bï bɛ̈n. So, bï cï bɛ lɛ̈k wek ke wek abï mïth diäk, ke wek bï ke wek kɔc cïn Madiŋ Awïl, yen Nhialic yen wïc wok. Ee, buk röök, mën tïŋ level tɛ̈ baai thïn, të tïŋ baai, baai rëër në level yïndä, ku na thïn bï Nhialic buk röök apɛi, ke Nhialic madhɔl ke lë bï lëu bï waai bä bɛ̈n a. Wek bä wek cï bɛ̈n, bä bɛ̈n thïn, ee ŋö bï en looi riääk kɔ̈k, bä riɛl nyan ë duööny ë bä bɛ̈n kuɔɔny. Të de kɔc bï wek yiëk waak, të le ke röl la jɔt rɔt, ke raan bï wek wïc bï tuur, ku raan bï wek wïc bï Nhialic bï bɛ̈n bï thiëëc, ku raan bï wek wïc bï a puɔ̈u wek. Rin kënë të ril wok riääk kɔ̈k tën ëkööl, aa ka ŋaak ŋuan ake a ril wok riääk kɔ̈k tën, ee, piny Mabil. Yen ka ril wok tën ëkööl, abuk Nhialic dap buk bɛ̈n door. Kënë cï Nhialic lueel ë ya thon kɔc piny Madiŋ Awil, ku yen ë looi piny Wanjök, ku yen ë looi Awil East, yen ë bɛ̈n lɛ̈k wek Babilon cï Nhialic lɛ̈k ɛn, bä luny we ye. Na cä bɛ̈n thïn kën, na cä bɛ̈n thïn kën, ke aye Nhialic lueel, aye Nhialic lueel, ë ka cï lɔ ka duɔ̈k, ke lɔ ka cï lɔ ka wïc bïk röök. Rin baai mïthiin acä tïŋ të cï wek rɔt ë cï kul, acä tïŋ mïthiin jël amɛɛn ë tɔ̈ baai, wek aa daai baai mïthiin mïth kɔ̈k riääk ke thïn, ë mïth ka ke riääk ë man, ye mïth ka ke riääk ë ruöön. Të cï ba jël aba cï kɔ̈k wek bɛ̈n, ku na cï wek wun Nhialic ku run baai ku cɔl wun Nhialic mathal, ke Nhialic lë bï bɛ̈ɛ̈r, ku jël Nhialic lë ba bɛ̈ɛ̈r. Ɛn kënë kë kɛ̈ɛ̈r en ë kun an cï Nhialic cä looi ka ee mïth, mïth jatde, ba bɛ̈ɛ̈r ya wek. Lakini ë raan piny koor bɛ̈ɛ̈r cï thïn ŋaak, të le yïn ë tïŋ lɔ dït du, ë tïŋ lɔ na dɛ̈, ke lɔ dït ë tïŋ ë lɛ̈k, ë lɛ̈k yïn, ku bä ja luui thïn yïn, bä ja röök apɛi, yïn bä ja gäk riääk kɔ̈k tën, yïn dhuk kanitha du yic, ku yïn bä lɛ̈k wek lɔ na dɛ̈, yen Nhialic lueel ë rɔɔk kɔ̈k piny Junub Sudan. Awëër ë lëëm Nhialic bï bɛ̈ɛ̈i dhaman ë cuk la kërït mïth, awëër ë lëëm Nhialic bï bɛ̈ɛ̈i ruöön yam yen le rɔt thïn. Aleluya! Aleluya! Bäny jɔŋ mac baai. Piny Awil East, ma wok pasin tɔ̈u tɛ̈n, kɔc yen kek tɔ̈u kën yen, 30 baai, ayï bɛ lɛ̈k week, cie baar ëbɛ̈n acï Nhialic gam, lakin ku jɔl a kaam abɔ̈, kaam abɔ̈ ka cï, kaam abɔ̈ ka wïc bä ke jɔ̈ɔ̈p ë bï aa röök, wek kɔc kanitha ya wek wïc aa bï aa bä röt gam, ku jɔl a piny ala ke piny ke thök, cak tïŋ la kɔn ala kɔn lim tök ë ŋö cï rɔt looi. Ŋö cï rɔt looi piny Nigeria? Ku ŋö cï rɔt looi piny Juba? Gen dïït Juba acï bɛ̈n dëk wa bï lɔ rɔt bï ŋic thok na yen kɔc cï ye tïŋ, ke yen acï rɔt bɛ̈n looi ke kɔc bï pɛɛi bɛ̈n dhiau. Ku jɔl a yen ë baai muk ku Nhialic, ku jɔl a baai muk ku jak. Ku yen acï bɛ̈n ë jɔt kën cï lueel ë Nhialic, Nhialic acï bï bɛ bɛ̈n mat këdë cï raan bäny kaar ye luööi. Yïn raan tënë piny nɔm tën yïn muk Nhialic wala yïn muk jɔk, ke yïn man ë Nhialic yïn bɛ lɛ̈k yïn ba wä kuur wël. Buk röör ë röör de thöör röör kën, bï Nhialic buk yäth röör yäŋ yic. Na le bä dak baai, ke kën Nhialic yen bï riɛl yen bï ye looi. Aya yök. Aya yök, ɛn acï bï lɔ bɛ̈ɛ̈i na nhiäk, ɛn bɛ̈n jam kɔc cï kɔ̈k arɛ̈t piny tɛ̈n. Ka ye këdäŋ en wïc bï bɛ̈n lɛ̈k week, kënë kën bï wok abï lek kööl. Wala en kë bï wok tɛ̈n kën, en kan kë cä lɛ̈k week, kënë röök buk bɛ̈n röök, ku jɔl aa ke waak Nhialic thoŋ Rek, bä ke tïŋ. Ke mïth awut ke dhiëth tɛ̈n, kek aa yïn yic dhiëc. Awun ye dhiëc, na wun ya ke tïŋ tɛ̈n, ku ke kanitha ke thok, acie kanitha tök en bï kek thïn. Ku ka wun ke dhiëc tɛ̈n, ke ka tïŋ ë jam, wala ke ka mïth ye thok, wun ke ka cie rin, ku ke jɔl a ke ka cie mïth. Ku jɔl a yen ë rïny waak Nhialic thoŋ Rek, ku jɔl a yen ë rɛ̈ɛ̈r piny tɛ̈n, ë nu ku wam a dun nɔm. Nɔm dï de cï kec tɛ̈n wën, buk Nhialic yal. Tïŋ tɛ̈n awun cï ke tɛ̈r kënë tïŋ lɔ yen bɛ̈ɛ̈i ɛn cä gam wun, ku jɔl a yen ee töŋ awun cï Nhialic cï looi. Ala mïth awun ku thiin tɛ̈n awak röt bɛ̈ɛ̈i cï ke kek. Ku wak yïn wun wïc yïn ke wak bɛ̈ɛ̈i adeet ye bä. Yen abï bɛ lɛ̈k week, lɔn ada ke mïth awun tɛ̈n ke aa mïth tɛ̈k thok, aa mïth kanitha tɛ̈k thok. Ku jɔl a keek aa ya ke ɣöö YouTube yic. Ku jɔl a ke wek aa daai ke Facebook yic. Jɔl a yen ee riëëc cï Nhialic lɛ̈k ɛn ku mïth cït ëbɛ̈n bï ke bɛ̈ɛ̈i nhial. Yïn bï nɛn piny Awil East tɛ̈n ayï piny nɛn cä bä ŋa wun bɛ̈n bei, cä bä bï tïŋ ke cä bä waak Nhialic thoŋ Rek. Na ye bï yɛn ëbɛ̈n luui Awil East tɛ̈n, ka jɔ bä wun ke bɛ̈n ke bɛ̈n ëbɛ̈i, ke cä bä min tɔ̈u tɛ̈n ke cä bä ŋa Awil East ke yen go guardian. Ku jɔl a ke kanitha kɔ̈k tɛ̈k thok, ke kanitha kɔ̈k tɛ̈k thok alë mïth bɛ̈n ya, ke cä bä ken, lakin wok awïc buk naŋ kanitha awïc cï wok mac ke cä bä. Wek aa cä ke lec bɛ̈ɛ̈r wek baai bɛ̈n cï wok bɛ̈n. Ku jɔl a Nhialic bä nhial, ku jɔl a piny nɔm, jɔl a yen bï we dɔɔc ku yen bï kɔc tɛ̈n. Shukran. Shukran.